¿Tlen tikmomaseuia? ¿Tlen tikmomaseuia? Maseuis achikaualistli. Achikaualistli. ¿Tleka mitspaktia achikaualistli, temachtiani? ¿Tleka? Tleka uelik. ¿Uelik? Uelik. Kema, temachtiani. ¿Tlen kauitl timoeua kualkan? Nada más. Ipan 5 kauitl. ¿Tleka ipan 5? Ah, nikpia tleka nikpia nikinita yolkamej. Kema. ¿Tlen tikmomaseuia itech tonalmekayolistli? Ah, sí, sí. ¿Kox tikmomaseuia tlakuali kualkan? Ajá, amo. ¿Amo? Amo, amitlaj. ¿Ni siquiera se achikaualistli? Amo, amo. Kualika, temachtiani. ¿Kanin tiuits ipan BUAP itech Santa María Zacatepec? ¿Kanin? Keme. ¿Kanin tiuits? Ah, niuits ipan altepetl San Lucas Atzala. ¿Kenin tiuits? ¿Kenin? Ipan teposkalnejnenki. ¿Kexki teposkalnejnenki? Nikpatla. Kema. Ome. ¿Kanin? Se nitemo ipan 10 Oriente uan 11 Norte. ¿Ipan Cholula? Satepa nikana, kema, nikana okse teposkalnejnenki tlen niuits niajsiki nika. Uan satepa motlamachtili, temachtiani, ¿kenin timokuepa? Timokuepa ipan Santa María Zacatepec. Ah, ipan se teposkalnejnenki, ouijki ompa nikana, ompa pano ipan tiankistli San Diego. Kema, temachtiani. Ajá. Temachtiani, ouijki titlamachtia ipan BUAP. Kema, axkan nin tonali. ¿Kox titlamachtia ipan oksekintin yeyantin? Amo nikpia tlamachtili. ¿Amo? Amo. ¿Uan okse tonali? Amo, nikpia tlamachtili tonali martes, miércoles, martes, lunes, martes uan miércoles uan sábado ipan tlamachtili San Andrés Cholula uan San Pedro. Uan San Pedro, kema. Ome yeyantli, temachtiani. Ome yeyantli, ajá. ¿Tlen kauitl titlamachtilia ompa? Ipan tonali martes uan miércoles, ipan 16 kauitl. Kema. ¿Uan ipan San Pedro? Uan ipan San Pedro, ipan San Pedro, ipan San Andrés. San Pedro Cholula, nikpia tlamachtili ome, lunes uan miércoles. Kema, temachtiani. Ipan 21 kauitl. Kema. ¿Uan ipan San Andrés? Ipan San Andrés, martes ipan 16 kauitl. Kema, temachtiani. 16 kauitl. Uan sábado ipan tlajko tonali. ¿Kexki xiuitl timomachtia ipan San Andrés? Keme nikpia keme 5 noso 6 xiuitl. Kema. ¿Uan ipan San Pedro? Ome sempoali xiuitl. Ome sempoali xiuitl. ¿Tleka otiajsik ipan San Andrés Cholula? Onechyolejkej, onechyolej se temachtiani. Kema. ¿Kenin omononotsaya? Omonotsaya. ¿Kenin omonotsaya inon temachtiani? Itoka Tecpanecatl. Alto Tecpanecatl. Alto Tecpanecatl, kema, temachtiani. ¿Uan kenin otiajsik ipan San Pedro Cholula? Ah, ipan San Pedro Cholula onechyolejkej momachtianimej itech preparatoria. Kema, temachtiani. ¿Kexki tlakamej axkan, kexki tlakamej timononotsa ika nauatl, aparte de mí? Miak tlakamej. Ipan altepetl Cholula ninonotsas ika momachtianimej. Ika momachtianimej. Ipan noaltepe miak tlakamej nikinnonotsa, nochtin nikinnonotsa ika nauatl. Kema. Noixuikmej oijki nikinnonotsa ika nauatl. Kema, temachtiani. Kuali ka, temachtiani. Kienman otiksalok kaxtilian tlajtoli? Ijkuak onikpiaya 16 xiuitl. Kox tikilnamiki inon momento, temachtiani? Non xiuitl. Kema, inon xiuitl, temachtiani. Kema. Amo. Kienman, ijkuak. Amo nitlajtouaya kaxtilan tlajtoli. Kema, temachtiani. Oniksalok kaxtilan tlajtoli tleka onipe nikisas itech noaltepe iuikpa tekitl. Kema, temachtiani. Ouijki otiksalok kaxtilan tlajtoli. Ajá. Ipampa tekitl. Motekitl. Kema. Ipampa tekitl. Ipampa tekitl. Kema, temachtiani. Kema. Tlen otimachiliaya kienman otipeuak tiksaloua kaxtilan tlajtoli, ajá, temachtiani? Onikmachiliaya nejuatl, onikmachiliaya amitlaj nopati, ijkuak amo onikmatia kaxtilan tlajtoli. Amitlaj nopati. Sentía que no valía nada. Kema, temachtiani. Satepa senka onikmachiliaya akin tlajtoua kaxtilan tlajtoli, akin tlajtoua kaxtilan tlajtoli, miak tlamatini. Pensaba yo que el que habla español era muy sabio. Kema, temachtiani. Ijkon onitlamachiliaya, así pensaba. Kema, temachtiani. Temachtiani, kenin omonotsaya peua mokaxtilian temachtiani? Onipe kaxtilan tlajtoli, onipe itech tlamachtili kaxtilan tlajtoli, ijkuak onikpiaya kemej 24 xiuitl. Amo nikilnamiki kenin itoka. Amo nikilnamiki. Se temachtiani, nejuatl onitlasalo, onipe nitlasalo kaxtilan tlajtoli ipan youali. Ipan youali, kema. Nocturna. Uan kanin, temachtiani? Ompa ipan altepetl, ipan noaltepe, mi pueblo. San Lucas Atzala? Ajá. Ompa otiksalo kaxtilan tlajtoli, temachtiani? Tepitsin, tepitsin. Ompa, tepitsin, ajá, kema. Tepitsin, tepitsin, ajá. Satepa onimopatlak itech tlamachtili, onikalak ipan se tlamachtili ompa, amo ipan noaltepe, ipan altepetl San Andrés Calpan. San Andrés Calpan. Kampa onitlasalo, otitlasalojkej yeyi momachtianimej. Otechmakaya tlamachtili san tiyeyimej, se temachtiani ipan seminario. Ipan seminario. Sí, kema, otechmakaya ipan kauitl 20, no, 13 kauitl. Kema, temachtiani. Tikpiaya se kauitl. Ompa, kema, onechmakakej noamatlamacholi, mi certificado primaria. Kema, temachtiani. Ompa, pano. Tlen kaxtilian tlajtoli, tlen kaxtilian frase otiksalok? Ajá. Primero, temachtiani. Achtoj, amo nikajsikamatia gramática. Gramática, kema. Amo nikajsikamatia. Amo nikajsikamatia tleka amo nikixmatia tlajtoli. Tlajtoli amo nikajsikamatia tlen kijtosneki. Kema, temachtiani. Oniktemouaya miak, nejuatl senka onikpiaya amoxtlajtoli, diccionario. Ouijki amo nikajsikamatia kuali. Onikintlajtlaniaya tlakamej o momachtianimej, perdón, tlen tlajtoua kaxtilan tlajtoli. Kema, temachtiani. Kema. Axkan nikneltoka tikpia se amoxtlajtoli, kema. Kema, tikijkuilojtikatej se amoxtlajtoli, kema. Kienman otikpix peuak moamoxtlajtoli? Nan. Ay, kipia, no. Kipia kemej. Peua amoxtlajtoli. Kipia kemej, kipia kemej 5 xiuitl. 5. Kema. Kema, temachtiani. Ya, yolik, yolik neknemi. Kema. Camina despacio. Kema, kema. Temachtiani, kema. Tlajtoli, no, ijkuak onipe nitlamachtia nauatl, ijkuak tlajtoli onikololo, reuní palabras, kema, temachtiani, ipampa notlamachtili. Kema, temachtiani. Tlasojkamati, temachtiani, otitlamijkej. Totlatka, kema.